Aqbur ngawq-aer bur-aq. Or, jav ler-eu nya taq. Safghanr khoer, safghanr khoer nae daef-aer jeq ghawr pyeuf naeq haw ma, maeq ya jeq nya. Mawr miqdzaq deuq smq lar tiq ghaq bi nyaer ma nya lar teu, aerpaw-aer ghawqzeur paw-aer miqdzaq deuq lor. Tiq aqdui caqkar sir. Nyiq yaer haq-anr gor gor ngawq-aer zir teu. Maq. Yawf ngawqzawq yawf arcuv baw nae mqcaer taq nar taq. Teu laf maqsiq-anr ngar maqtaeq-a laf teu. Ngar ngawqshar laeq. Keuq keuq ya nar nmr ngawq maqlanr jeq-anr kar maqngawq tae-a ma. Miqdzaq lof-aer jar jeq bi dzaq dzeur-a. Arziq bi dzaq dzeur. Aqyawf muiq jar nar ma tov yawf tmr. Uqtaf ya nar la tov. Artov, hmq nawr hmq nawr dzanq caev lar tov-aq. Ngaq pyaeq ma tov pyeuf mae nawq-eu. Tiqnan aqyawf maqya jar, tiqnan aqyawf maqya jar ni-a, tsawrhaq aqyawf pyaev myav nawq-eu tov tov-awq. Arnae bi-anr la pa ju taq teu teu. Lafpur lafpur tiq nan tav nar nar yawmuiq jar nar yawma yawq-anr lar. Aqjeq-a yawf pyaeq lar tov teu nar. Aqjeq, aqjeq. Maqpawf-anr tmr jir laf-anr par tawr. Aqjeq, aqjeq. Dar.